Hello, chande e sibu Konyak jatnyu. KU, KSU lan kaya, ngaokiang, resolution lingpu. Chayang a, mea, chehnao tinglim. Kaya ipu, hatüo ngaolan chayang a. Yong e mongmeipu e, hüke linglak wongpong. Taho ngao pha ja nyi ihu e te pu jingne pei ngohnang, teman ngao me, kaman ngao me ngao e taiwante. Pao e pene ok, hüke i haipu, hüke ipu yang. She numan-e ling yilak jingne. Wangne hatüo request ne mengnang. Teman kahtok me, inpu kahtok me, yi aohe shailak kai hatüo te, action yahlak she ipu a. Action ye yahpu he yahpu e. Action yah kema meilak, hangne she kema, resolution me, ngaokiang me ngohpu, kei me. Aohe toimeng ling, aohe ngaokiang ki hatüo pao e pene toi ling ngoh. Hatüo chingshao kahta te, council te, aohe council ne jia. Action yahlak wongpong. Ne ching council kaiye na i nyulom palom te, i noksa kahta, noksa te, action yahlak. Hatüo jingne. Inang. Sha len tepu hipak jingne, shaha ipu na ji. Ngoikelak hipak jingne o. Inang. Ngoikelak hipak me-o, aohe-e, ngaokiang tepokpu. Ngohyahpoi, ching council te action yahlak. Union. Konyak Union kaiye, Konyak Student Union kaiye. KNS kaiye. No. Ne council kaiye i noksa kahta te. Noksa te, aohe noksa ne jia te. Ching council ne action yahlak. Hüke ngohlak jingne. Inang, request ne mengnang. Hüke action yahpu jingne teman kahtok hüke meng e tainang. Resolution pa, ngaokiang pa ling hapoi, action yeya, hatüo jingne, ngohpu heya she taipu jingne ipe. Üne, phao me toman, Konyak kahta shaha ngohpu na ji. Mi jat mi lio ma ngohnangpu. Mi jat mi lio ülao faction faction, ülao group group me ngohnangpu. Hüpoi iman ja ja toilangpu ünang. Toman-a hangne ja ja toilang pei yo. Aohe group, aohe faction ne jia. Konyak-e Konyak te sat, Konyak-e Konyak toi, Konyak-e Konyak te toimeng ling. Hüke ye ngohlak wongpong. Mi kahtalan-e tomante backward shin yahnang. Hatüo ABCD yeshingpu shaha te ipu na ji. Ja ja toilangpu. Ja ja te shepshipu yenang. Hatüo jingne tomante backward shin yahnang. Nangi toishao me jia. No. Hatüo jingne, teman, Konyak jatnyu kahtalan, phaopalante request ne mengpu inang. Chingmei lam jingne ja ja toilangpu, toilange tak ngoh keo she taowe request ne mengnang. Mi jat mi li, mi kahtok te, kemante wa, mi jat mi li hongli mongmei phi pei ngohnang. Teman kahtok ma, wangchei she, mik phi phei Konyak kahke ngohnang. Ja ja toilangpu. Isima India Army lan-a toipu. Konyak kahta. Hüke. Wangchei she, teman kahtok ma hüke, sappu mik phi phei ngoh. Hatüo teman-e hei paopu ja. India Army lan-e-o temante shaoshi ne tamnang, temante public lan toi helangnang. Hatüo hangne ngoh pei. Phaopalan-e imante toimeng lingyange, iman-e phao te phatte taiye lo tailak. Üne public hei toilak, public te hei toje ne menglak. Public hei shaoshi ne tamlak, no. Hatüo jingne Konyak phaopalan te request ne mengnang. Teman kawan kon me, teman kahtok me, mi army lan te toimeng ta lingkei she tao. Len tepu, mawangpu video me tao hüke linge, video ja ling. Tenyo hüke inang. Teman wan kon me, mi sipai lan te, army lan te, toilangpu, imante, toimeng linge tak ngoh keo she, yo phei to inang. Teman kahtok me, hüke mo pe jo pe, mi army lante hüke tojan ne mengpu jingne, toman public hüke shaoshinang, toman public hüke toi langpu ngohnang. Üne toman Konyakpa me-o, mophei jopu, ne ngohlak jingne request ne mengnang. Tiyahpoi, moyahpoi, üyanpa, taine yetam kema mei hashepu. Üyanpa yekim kema mei hashepu. Toi langpu yengoh ma mei hashepu. Titüoh moptüoh she ipu ne ji, example. Tiyahpoi, moyahpoi, üyanpa taine ta tam keo she, Konyak phaopalante request ne mengnang. Ne ngaowe taipu me, paowe penne, kahta ütam te takpu, ngohkema ümeng ngin pha, she, Konyak jatnyu te, shoken-o hatüo ngaolan jaine tampu, pu shoi.